ܐܓܪܬܐ ܕܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܡܢ ܝܥܩܘܒ ܪܓܐ ܕܐܠܗܐ ܘܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܠ12 ܫܒܛ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܘܪ̈ܒܙܐ. ܫܠܡܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܚܫܘܒܘܢ ܠܗ ܟܠܗ ܚܕܘܬܐ ܐܝܡܢ ܕܢܦܠܝܬܘܢ ܓܘ ܓܘܪ̈ܒܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܣܒܒ ܟܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܓܘܪ̈ܒܐ ܕܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ ܟܐ ܡܝܬܝ ܚܡܠܬܐ. ܫܒܘܩܘܢ ܚܡܠܬܐ ܡܟܡܠܐ ܦܘܠܚܢܘܗ، ܗܕܟܐ ܕܗܘܝܬܘܢ ܓܡܝܪ̈ܐ ܘܟܡܝܠ̈ܐ، ܘܠܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܒܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܘܐܢ ܐܢܫܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܒܚܟܡܬܐ، ܛܠܒ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܗܘ ܕܟܐ ܝܗܒܠ ܒܦܪܝܘܬܐ ܠܟܠܝܗܝ ܘܠܐ ܠܝܡ، ܘܒܬ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܐܠܗ. ܐܝܢܐ ܛܠܒ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܘܠܐ ܒܫܟܘܬܐ، ܣܒܒ ܡܢ ܕܝܠܗ ܒܫܟܘܬܐ ܡܐܝܟ ܠܦܐ ܕܝܡܐ ܝܠܗ، ܦܝܫܐ ܠܘܒܠܐ ܘܡܫܓܘܫܐ ܒܦܘܚܐ. ܠܐ ܚܫܒ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܒܬ ܩܒܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܡܪܝܐ، ܣܒܒ ܗܘ ܦܘܠܝܐ ܝܠܗ ܒܬܚܡܢܬܗ، ܘܫܓܝܫܐ ܝܠܗ ܒܟܠܝܗܝ ܐܘܪ̈ܚܬܗ. ܫܒܘܩ ܥܒܕ ܫܘܗܪܐ ܐܚܘܢܐ ܡܟܝܟܐ ܒܪܘܡܪܡܗ، ܘܚܬܪ ܥܬܝܪܐ ܒܡܟܝܟܘܬܗ، ܣܒܒ ܐܝܟ ܦܩܚܐ ܕܓܠܐ ܒܬ ܥܒܪ. ܣܒܒ ܟܐ ܙܪܩ ܫܡܫܐ ܒܚܡܐ ܡܩܕܢܐ ܘܡܒܪܙ ܠܓܠܐ، ܘܦܩܚܗ ܟܐ ܢܦܠ ܘܫܘܦܪܗ ܟܐ ܬܠܩ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܥܬܝܪܐ ܒܬ ܬܠܩ ܒܐܘܪ̈ܚܬܗ. ܛܘܒܐ ܠܐܢܫܐ ܕܚܡܠ ܒܓܘܪ̈ܒܐ، ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܦܐܫ ܨܘܚܨܝܐ ܒܬ ܩܒܠ ܟܠܝܠܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܗܘ ܕܐܠܗܐ ܩܘܘܠ ܠܗ ܠܐܢܝ ܕܡܚܒܝ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܐܢܫܐ ܦܐܫ ܓܘܪܒܐ، ܠܐ ܐܡܪ ܦܝܫܐ ܝܘܢ ܓܘܪܒܐ ܒܐܠܗܐ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܠܐ ܦܐܫ ܓܘܪܒܐ ܡܢ ܒܝܫ̈ܬܐ، ܘܠܐ ܓܪܒ ܠܐܘܦ ܚܕ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܟܐ ܦܐܫ ܓܘܪܒܐ ܒܫܗܘܬܝ̈ܬܐ ܕܓܢܗ، ܟܐ ܦܐܫ ܓܪܝܫܐ ܘܫܘܕܠܐ ܒܝܗܝ. ܗܝܓܗ ܐܝܡܢ ܕܫܗܘܬܐ ܒܛܢܐ، ܟܐ ܗܨܠܐ ܚܛܝܬܐ، ܘܚܛܝܬܐ ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܐ ܬܘܡܡܬܐ، ܟܐ ܡܝܐ ܡܘܬܐ. ܠܐ ܚܠܛܝܬܘܢ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܟܠ ܡܘܗܒܬܐ ܛܒܬܐ ܘܟܠ ܚܠܥܬ ܟܡܝܠ ܡܢ ܥܠܠ ܝܠܗ، ܒܨܠܝܐ ܡܢ ܒܒܐ ܕܢܗܝܪ̈ܐ، ܗܘ ܕܠܐ ܫܚܠܦ ܐܝܟ ܫܚܠܦܬܐ ܕܛܠܢܝܬܐ. ܐܝܟ ܕܒܣܡ ܠܗ ܐܠܗ، ܒܪܐ ܠܗ ܐܠܢ ܒܗܡܙܡܢ ܕܫܪܪܐ، ܕܗܘܚ ܐܝܟ ܛܥܘܢܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܒܪ̈ܝܬܗ. ܕܥܝܡܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܗܘܐ ܡܠܝܘܙܐ ܠܫܡܥܐ، ܐܪܩܘܠܐ ܠܗܡܙܘܡܐ، ܐܪܩܘܠܐ ܠܟܪܒܐ. ܣܒܒ ܟܪܒܐ ܕܐܢܫܐ ܠܐ ܡܝܐ ܙܕܝܩܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܪܦܝܡܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܟܠܗ ܛܢܦܘܬܐ ܘܦܪܝܘܬܐ ܕܒܝܫܬܐ، ܘܩܒܠܘܢ ܒܡܟܝܟܘܬܐ ܗܡܙܡܢ ܕܢܨܒܬܐ ܝܠܗ ܓܘܘܟܘܢ، ܗܝ ܕܟܐ ܡܨܝܐ ܦܪܩܐ ܠܓܢ̈ܬܘܟܘܢ. ܗܘܝܡܘܢ ܥܒܕܢ̈ܐ ܕܗܡܙܡܢ ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܫܡܥܢ̈ܐ. ܐܢ ܐܚܟܝ ܫܡܥܝܬܘܢ ܠܗ، ܥܠܕܘܝܐ ܝܬܘܢ ܓܢܘܟܘܢ. ܣܒܒ ܗܘ ܕܝܠܗ ܫܡܥܢܐ ܕܗܡܙܡܢ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܥܒܕܢܘܗ، ܟܐ ܕܡܐ ܠܐܢܫܐ ܕܚܙܐ ܠܗ ܦܬܗ ܓܘ ܢܘܪܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܕܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ، ܟܐ ܐܙܠ ܘܒܓܠܕܘܬܐ ܟܐ ܡܢܫܐ ܕܐܟܝ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܕܓܫܩ ܒܢܡܘܣܐ ܓܡܝܪܐ ܕܚܐܪܘܬܐ، ܘܟܠܐ ܒܝܗ، ܘܠܐ ܡܢܫܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܫܡܝܥܐ، ܐܠܐ ܗܘܐ ܥܒܕܢܗ، ܐܗܐ ܒܬ ܦܐܫ ܡܒܘܪܟܐ ܒܦܘܠܚܢܗ. ܐܢ ܐܢܫܐ ܚܫܒ ܬܘܕܝܬܢܝܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܙܒܛܢ ܠܗ ܠܫܢܗ، ܥܠܕܘܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ، ܘܬܘܕܝܬܗ ܠܝܬ ܠܗ ܝܘܬܪܢܐ. ܬܘܕܝܬܐ ܕܟܝܬܐ ܘܕܠܐ ܡܘܡܐ ܩܕܡ ܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ، ܕܐܢܫܐ ܬܦܩ ܒܝܬܘܡ̈ܐ ܘܐܪ̈ܡܠܝܬܐ ܒܐܘܠܨܢܝܗܝ، ܘܢܛܪ ܓܢܗ ܕܠܐ ܠܟܐ ܡܢ ܕܘܢܝܐ.